Sekarang nih, Jenggo. Oh, jam 7 nih. Oh, tidur ma lagi deh. Jam berapa kuliah kah? Ndak ada ji. Ndak ada ji kuliah. Selesai ko, sempit lah. Nah, apa? Itu anak dua iya, Bunga sama Jenggo. Tidur terus ji na kerja. Bagaimana mau ada rezekinu kalau begitu, tidur pagi? Yang ada itu na pitto ji ayam rezekinu. Apa, duluan ko jangang. Tettana terus ji na harap, sedikit-sedikit kirimang tetta. Tidak mau cari tambah-tambah. Kayak kita ini, pagi-pagi ji bangun mikir cari uang. Jadi anak muda berkarya. Alle naung. Kanre kuttunu, balala. Ini sarung suka turun-turun ya. Jangko suka turun-turun. Belum waktunapi. Yang mana ya? Memang lagi dicek itu. Perbaiki ko deh. Jangko suka turun-turun nah. Jangko seperti Bunga sama Jenggo, jadi anak muda palsu, jangko juga jadi sarung palsu. Begitu. Nah, jangko turun-turun nah. Oh, itu sana. Mau dicek. Jadi deh, tanah apa aja yang kak. Aduh. Ini. Jam berapa mi ini, laso? Beh, jam 12 mi paleng. Pantas bunyi-bunyi perutku dari tadi. Jenggo. Tidur iji dia. Apa bagus diminum ini? Beli susu dulu saya deh. Beh, jadi tidak ada paleng uang dong. Langsung kurasa rindu sama tettaku. Ada kapang Jenggo ini. Jenggo. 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 Mana dompetnu? Ah, pusing. Mana dompetnu? Hah? Mana dompetnu? Mana dompetnu? Oh, ini. Wih, korena dompetna Jenggo. Astaga. Ini mi mau dikasih beli susu. Ah, ededeh. Tidak bisana tong diandalkan Jenggo. Oh, Jenggo. Bangun dulu e. Ah, Lebu. Ah. Apa? Tidak ada isi dompetnu. Apa kau cari? Dompet itu. Itu dompetku. Iya, tapi tidak ada isina. Siapa ka bilang ada isina? Na dompet nu cari. Apa kau mau kah, apa kah? Mau ka minum susu. Ya, tidak ada pikir mana. Bapak ini saya. Edede, ini sarung masuk na to, mau turun-turun. Mau mi sedeng. Turun mi sedeng. Edede, Lebu. Ih, kau Jenggo? Jago na. Nih, pekerja profesional ini. Iya, di. Sampai cillak begitu, di. Ih, belum pi kudobol ini, Jenggo. Bagaimana mi tadi? Iyo. Belum pi kudobol. Itu. Apa? Itu cillak. Ini ka cillak memang tongi, kabar tidak bilang ko. Kakak tuamu, iya. Kenapa kakak tuaku? Na kakak tuaku masih muda, kakakku itu masih muda. Itu kakak tuamu di bawah kecillaki. Ih, mau tuh meja. Elem. Weh, napakasirikku. Iyo, weh, deh, na ciri banyak ibu kos kah? Kenapa? Jangan ko dulu tuh. Kenapa? Kenapa? Liatki dulu Bunga di atas kodong. Kenapa Bunga? Sakit kapang atau kesurupan kapang. Ayo, pergi liatki. Selalu pergi lagi. Bunga, Bunga, Bunga. Ih, turun, turun, turun. Ih, kenapa ko, Bunga? Ih, kenapa ko, Bunga? Ih, kenapa ko, Bunga? Kenapa ko? Weh, barang mau dibelikan ko obat? Jangan mako, jangan mako. Ih, na panas kayak pantatku ini kurasa. Apa maunu, apa maunu? Susu, susu. Susu. Susu bagaimana iya? Mau mi. Besar kah? Besar bagaimana iya? Besar kah gelasnya? Gelas kah? Tunggu mi, tunggu paleng, tunggu nah. Liatki kodong. Iya. Bagaimana mi keadaanna kodong ini Bunga? Weh, Bunga, ini susunu. Ada mi. Ada mi. Minum mako. Minum mako. Pi mako lanjutki kerjanu. Pi mako lanjut. Tidak apa-apa, kutinggal? Nanti saya tinggal, nanti saya jagai. Saya lagi pengen natawa. Kulanjut dulu kerjaku nah. Bah, bah, makasih nah. Iyo. Nyamanna di, pertol memang setelah. Tabe ya, tabe. Ini kita. Wih, kagetku. Kira kenapa Bunga. Mudah-mudahan kodong cepat ko sembuh, sudah minum susu. Nyamanna kalau gratis di. Orang itu kalau kau mau. Jenggo, kayaknya kurang ini. Apa sih? Ndak lapar ko kau? Bah, iya. Belum kasihan. Suruh beli jalangkote lagi. Apa tadi? Suruh mi. Suruh mi. Bah, gampang itu. Takkala. Tuh, tuh di bawah. Tunggu nah. Cepat ko nah. Iyo, bah. Cepat ko. Weh, Lebu, Lebu, Lebu. Sini dulu. Kenapa? Sini ko liatki Bunga, tidak tahu kenapa ini. Tunggu, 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 tunggu. Sini ko cepat. Taruh. Sini ko cepat. Lebu, Lebu. Sini ko dulu. Kenapa sedeng? Kenapa ko? Liatki sai ko dulu, kenapa itu? Barang idang kau. Tadi tidak ada isi perutna. Ndak ada isi perutna, jadi mau apa? Jalangkote mo. Jalangkote? Iya, yang enak nah. Mana uangnu? Iya. Uangnu dulu. Uangku? Iya, wah. Nanti pi ganti, gampang. Iyo paleng. Tunggu mi, tunggu mi, tunggu mi. Tunggu mi. Iya, iya, tunggu ma nah. Tunggu ma nah. Enak kalau bola. Weh, ini jalangkote dari kubelikan ko e. Teh. Mentong, Le. Nih. Jalangkote sini. Teh. Bangun, bangun. Bangun mako. Mudah-mudahan bagus ini, Lebu. Iya. Kenapa ya? Masih ada kerja kah? Masih ada kerja. Bah, pergi ko, pergi ko. Pergi ma. Iya, bah. Nanti saya jaga. Ndak apa-apa gitu? Bah. Iya paleng, pergi dulu nah. Bah, makasih nah. Iya. Ah, penuh sehari tu. Nyaman. Oh, malu pun nah. Nih. Ndak ada. Deh, ndak ada gunting kah? Ka pura-pura. Tadi ka ada tu guntingna Lebu. Deh, tegana, na bohongi ka. Ka mau na ji makan. Guntingna Lebu ini? Ya. Nyamanna di, kalau gratis di. Orang itu kalah nu kau tu. Kenapa kau? Apa kah? Nyam, nyam, nyam. Ih, baik mako, Bunga? Sehat mako? Bah. Weh, mana guntingku? Nuliatki? Nuliatki? Kucariki. Bukan ini? Iyo, itu mi. Sudah kupake gunting lombok. Ih, kenapa nupake itu? Sudah kupake cukur bulu. Ah? Iyo. Iyo. Ih, ke mana ko semua naung muntah-muntah? Kita bulu ini, bulu boneka. Itu mi, makanya jangko suka balle-balle. Sakit betulan mako. Balle-balle mau muntah. Sakit betulan ko. Muntah betulan ko, jarra ko. Alle naung. Kanre kuttunu, balala. لبيك اللهم لبيك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku sebangsa dan setanah air, di hari yang berbahagia ini, kami dari Trio Jalangkote, saya Mat Lebu, saya Bunga, saya Jenggo, kami mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Adha 1441 Hijriah. Mohon maaf atas segala khilaf kami. Dan mari kita rayakan kemenangan dengan penuh kesyukuran. Taqabbalallahu minna wa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.